बियाच्वने। वय्कःया छेँ खः मखं बहाः, येँ। अले वय्कःया जन्म नेपाल संवत् 1073 भाद्र शुक्ल दशमी खुन्हु वय्कः जन्म जुयादीगु खः। अले वय्कःया लजगाः धायेबलय् त्रिभुवन विश्वविद्यालय सह प्राध्यापक कथं वय्कलं नेपाल भाषा पद्म कन्या क्याम्पसय् वय्कलं क्लास कयादी। अले वय्कःया कृति, वय्कःया सफू नं आपालं पिहां वये धुंकूगु दु। गथे कि प्रेमबहादुर कंसाकारया छत्वाःचा जीवनी नेपाल संवत् 1108य् पिहां वल। अथे प्रेमबहादुर कंसाकारया जीवनी 1109, लोकमी मुनामी करुणाकर वैद्यया जीवनी 1109, लोकगायक लोकरत्न तुलाधरया जीवनी 1110, नेपाःया लोकबाजा 1111, सत्यमोहन जोशीया जीवनी 1114, अथे दे आचार्य गुथि 1119य् वय्कःया सफू पिदंगु खः। अथे सम्पादन यानाः नं वय्कलं आपालं सफू पिथनादीगु दु। जिं छगू निगू थन नां काये, इनाप हलं ज्वलं नेपाल संवत् 1108य्, अथे नेपाल लिपि गुथि हलं ज्वलं 1109, सत्यमोहन जोशीया च्वखं मुना, नेवाः व नेवाः लोकसाहित्य 1124, अथे मूर्खता व मेमेगु बाखं धाःगु थ्व नं लोकसाहित्य नाप स्वापू दुगु लोकबाखंत मुंकाः वय्कलं नेपाल संवत् 1120य् सफू पिथनादीगु खः। अले वय्कःयात वज्राचार्य संरक्षण गुथि सिरपाः नं लःल्हाये धुंकूगु दु, नेपाल संवत् 1117पाखे। आः थौं वय्कःयात करुणाकर सिरपाःपाखें झीसं विभूषित यायेगु जुइ। हनेबहःम्ह भाजु मदनसेन वज्राचार्य जुयात थौंया थुगु करुणाकर सिरपाः लःल्हानादीत जिं मू पाहां हनेबहःम्ह सत्यमोहन जोशी जुयात इनाप या। अले थ्व लःल्हाये न्ह्यः छकः जिं छत्वाःचा थुकी च्वयातःगु जिं ब्वना न्यंकेगु जुइ। लोक साहित्य परिषद हनापौ। हनेबहःम्ह भाजु मदनसेन वज्राचार्य, ताः इलंनिसें लोक साहित्य परिषदया दुजः जुयाः लोकवार्ताया ख्यलय् आपालं ज्या यानादीम्ह, तःम्ह हे लोक साहित्यविद्पिनिगु जीवनी च्वयाः वय्कःपिनिगु योगदानयात म्हसीके बियादीम्ह, नापं थःम्हं नं आपालं लोक बाखं मुनेगुया नापं उकिया व्याख्या विश्लेषण यानाः नेवाः लोक साहित्ययात थपु यायेगु ज्याय् तःजिगु योगदान बियादीम्ह छि नेवाः लोक साहित्य ख्यःया छम्ह अथक साधक खः। छिगु थज्याःगु ज्यायात लोक साहित्य परिषदं उच्च मूल्यांकन यासें लोक साहित्यविद् स्वर्गीय करुणाकर वैद्यया लुमन्तिस निस्वनातःगु थुगु दँया प्रतिष्ठामूलक करुणाकर सिरपाः थौंया दिनस छि भाजु मदनसेन वज्राचार्ययात लःल्हानागु जुल। छिगु थःगु जातिया लोक साहित्य संस्कृति प्रतिया मतिना थथे हे ल्यनाच्वनेमा, छिगु च्वसां थथे हे निरन्तरता कयाच्वनेमा, ताः आयु व भिं उसाँय् छितः चूलायेमा, थ्व हे जिमिगु भिन्तुना नापं मन्तुना नं। सुभाय्। प्राध्यापक प्रेमशान्ति तुलाधर, अध्यक्ष लोक साहित्य परिषद, डाक्टर सत्यमोहन जोशी, मू पाहां संरक्षक लोक साहित्य परिषद, उपप्राध्यापक राजजित बहादुर श्रेष्ठ, सचिव लोक साहित्य परिषद। तिथि नेपाल संवत् 1139, थिंलाथ्व अष्टमी शनिबार, इस्वी संवत् 2018, डिसेम्बर 15। थुगु हनापौ लःल्हानादीत जिं थौंया मू पाहां हनेबहःम्ह सत्यमोहन जोशी जुयात इनाप यानाच्वना। हनेबहःम्ह प्राध्यापक मेजु प्रेमशान्ति तुलाधर जुपाखें वय्कःयात स्वांमाः क्वखाय्काः सम्मान यानादीत्यंगु दु। अथे थुगु करुणाकर सिरपाःया रकम थुसी 30000 तका थ्यंगु दु। खय्त ला न्हापा थ्व 20000 तका जक खः। थुसी 30000 तका थ्यंगु दु। र थुगु नगद नं लःल्हानादीत जिं दाता हनेबहःम्ह दिवाकर वैद्य जुयात इनाप यानाच्वना। आपालं आपाः भिन्तुना दु हनेबहःम्ह सह प्राध्यापक भाजु मदनसेन वज्राचार्य जुयात। छकः छिकपिन्सं नं छकः तसकं लापा थानाः वय्कःयात भिन्तुना बियादिसँ। न्हून्हूगु भिडियो छिथाय् तक थ्यंकेगु निंतिं नेवाः युट्युब च्यानल सब्स्क्राइब यानादिसँ। सब्स्क्राइबया ह्याउँगु बटन क्लिक यानादिसँ, अले वया हे नापं च्वंगु गं नं क्लिक याये ल्वःमंकादी मते न्हा। नेवाः युट्युब च्यानल झी सकसिगु नं मंकाः युट्युब। सुभाय्।